Ralima khou sai tuang program tuang mung swna muhna kadamlou tamna bammei kathuina tei, damloumei Pu Mpouh Jisu Khrista zaeng khou riloumei tiilou tuang the. Ma ai ta swna ding mak bammei pu hei, zanuna Namchingpou Riamei twna kaw e. Ai ni New Hope Ministry International tuang member khat swna bam tuang e. Kumna kazanc khang sini advisor the twna, malouna advisor khat swna bammei tuang the. Kumna sai tuang tingmik May tarik kanei rayliangmei tuang Sunday tuang program khou hei, aniu tuang Executive Director swna bammei Reverend Doctor Daisok Panmei kamei khou ruina Ravguangc tuang gaychamv ta aniu sw de puni. Kumna kamei rui raclou nimei tuang pary duan ruina, Jisu rui tingkauh khou ta kanmei tuang lam khou raclou puni. Mi tuang duan khou tei Bible tuang lat bam swna, kamei ruina laalou nimei hei Acts chapter 1 tuang verse 9 khou rui 12, khatni Luke chapter 24 tuang verse 50 khou rui 53, heikhou naimei tuang lat bam khou tei ruina kamei lat bam swna raclou puni the. Kumna mi tuang program khou swna Ravguangc tuang lat rui lu swna, nuh gaymei lu swna, program ta chikrulouna swlou nimei ruina Zeliangrong Baptist Church khou bammei sabon ruina swlou puni. Kumna mi tuang program hei aniu khat la khat bam ta tang ngam mak khwan sini, YouTube tuang through khou ruina sini aniu Ravguangc tuang gaychamv ta kadamlou charamei bammei kathuina khou tei, meic kathuina khou Ravguangc tuang suaihiam ni matawmei sw kan di tho twna, ai twna meic kathuina tei, howna tana bammei kathuina thuk kummei le, kadam ta lou cham ta swlou pat tuang the. Neihloumei salem rui mei mathiuna ta thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Heikumna sei hei ni Ravguangc tuang lat hei mata khat na khwan sini aniu kathay ncham khang kaganv gaymei, kadaw chamei tiilou bammei khang ta Kaipouc Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, mbu layna sei hei aniu mata khat kathay ncham nimei latku, latpy twmei thu Ravguangc Jisu Khrista hei theina ringcthau datna, khatni kapu bamv tingkauh nzuan kamei hei tabui tuang parao si aniu lou nuh puni cho twmei tei aniu zauc ncham khang sw puni. Heikumna mbu layna Bible tuang verse hei kabam gay si e tiki, kathumhna hei thu nangniw ruina kaganv nai thu zauclou pu o. Hei ki thu Acts tuang kadum 1 tuang 1 khou ruina kumna 19 ta kum paulou pu o. Heikumna Luk tuang latrik khou ruina kadum 24, kariang 52 khou ruina 54 ta zauclou pu o. Heikumna Revelation tuang ta ni zauclou pu o. Kadum chanei chakiu, kariang 9 le 10 thei kumna zauclou pui the aniu. Ta sa bammei kathay nimei tei aniu tha gay di pung e twna kumna ning the. Mbu layna aniu rui thay the, Ravguangc Jisu Khrista hei theina ringcthau dat kamei, heikumna kapu bamv nzuan kamei, kamei rui talou kamei, salou kamei tuang latkaeng, heikumna ta kathiak kariak kaguay hei aniu lwmloumei nac nunc guayna ruina taanc pat dat punimei tei lianlou tuang e. Kamei hei chumna kha ai tu ngammei ci, ai tu Ravguangc nac hei ci twna sin tuang ram mak e. Guang punimei ganv khou kathei laymei nunc, kakhou lwmmei nunc, Ravguangc nac nunc ruina takumhmei tuang thiak khou aniu lung puni cho, pat puni cho twmei tei lunglianlou kamei tuang e. Mi ta aniu mata khat zauc ncham khou tu tuang e. Mbu layna ganv sa ruina akhou than guang pu e. Hei ki thu pastor lai aniu hei theina ringcthau dat pun the tu e, rapture sw pun the tu e, kiu takumhmei tuang pumc si aniu phungna tingkauh ku puni cho twna heikumna than guang gaymei ni azuh nai e. Heikumna ta aniu mbuina mi ta zauc ncham khou twmei thu Ravguangc Jisu Khrista ruina theina ringcthau dat kamei ta aniu zauc pui the, aniu khang, aniu ni takumh puni cho twmei ta tha gay pung e twna lwm gay the. Hei ki thu kum bo, rey liangmei khou, Poubauhmei Jisu Khrista theina ringcthau dat kamei pumc tei rey khou kamei thei mak khou phungc bammei pumc kahak tei, pumc kahak tei kamei phungc guang dat kan e. Hei ki thu takumh mathay bo, tiki thu kaziammei nunc guayna ruina how rap twna thay kan the. O, mi hei thu aniu tuang uzaw daihmei, aniu tuang Kaipouc Ravguangc de kage twna zauc rap twna kaniw thay kan e. Kazam kaziu rap guayna, kalai mak rap guayna thuih thik thing a kamei thei mak mak hu khou phungc bammei pumc le theina ringcthau dat kamei pumc tei ncham khwan e. Hei rui dinmei thu nang ai ne thei pw kang khou nang ai ruina phungc bammei pumc kahak tei, heikumna phungc kazak rui tingkauh thangc phungc ku dat puni e twmei ta kumna lwm gay the. Hei ki thu ganv sa ruina kahan mak khatni nuh e. Hei ki thu kum thu tingkum ruhmei nac nunc ruina thei lana tingkum ruhmei tuang pumc ta phungc a tingkauh ni bam pung hei ni. Mbu layna tingkum rik chakiu pha khat lungclouna na karou pou karou pei keyna thei kamei nunc ta ni kumna kaniw lwn ta kumna kacham mak bam pung hei ni twna ning mak khatni nuh e. Ki ai rui lwmmei thu hei ta pulak e twna ning e. Kalam ki thu aniu hei, aniu tuang panty lungc khou how gay liang, tanc liang, ningting liang, pumtan nai liang twmei tuang ganv tei piu lana, aniu phungc lana mi pumc tei tingkauh khou bam pung e twmei tei heikumna lwm gay e. Kalam ki thu, kum tu Ravguangc hu thei nimei hu khou pumc tei kumna phungc guang dat tiki aniu ni kum pung tei twna ning e. Tiki arui nimei thu Ravguangc Jisu Khrista hei tingkum tamruhna kathumh mak tei, taw English mei lam khou prime time tu e. Tanc liangmei, ningting liangmei, how gay liangmei tuang ganv the. Kamei thu kalai dat khang, guli dat khang mak khe. Mi tuang pumc ta phungc bam tuang the. Mi ta kumna sa kum kumna tingkum ruhmei nac nunc ruina tingkum ruh khou thei kan sini, tingkum nchuina panguh, nchuina chakiu tamruh kummei zaeng gay khou hei takumhmei tuang lwn, kumhmei tuang pumc phungc puni cho twmei tei hei ta ruina phungc dat khang pung e ning e. Sa kum kumna tingkum rik chakiu pha khat theimei nunc sini han key lana kaniw khou gay liangmei tei phungc dat pung e twna ai thu peyna kha lwm gay e. Kinthan thiak thena thaymei thu aniu hei theina ringcthau dat pwkhou phungc nimei pumc hei thu, paap nai la khe. Paap khat si nai la khe. Paap ruina aniu ta sw katuk katit bammei tuang lay nac la, lay riu kaguay hei amaan kan ni the. Sa bammei cancer rik nai tumei khe, diabetes twmei nai tumei, mei syan, mei ngum, mei ru, mei pi, mei bo, sumei kaguay amaan kan puni the. Mei ta na ram nga nzianmei nunc guay le, angakmei twmei, mei pumc thei layna, mei tuang weight hei ni cho rap twmei tuang, how gay rap, phungc cho rap twmei tuang, tuang weight tei ni aniu phungc puni twna ata kumna lung gay the. Heikumna aniu pumc hei, ta theina ringcthau datmei pumc hei thu, sarenmei ram gay gayna, heikumna tingkauh thangc aniu phungc zana phungc tat puni e twmei ta lung gay the. Heikumna mbu layna, aniu ruina Ravguangc Jisu Khrista tuang theina ringcthau dat kamei khou kumna thay bo tw the. Kamei hei guang datmei ganv khou, kap tuang theina ringcthau datmei tuang pumc hei kum bo tiki, nganvmei swna, kamei nganvmei khat swna thei kan e, nganvmei pumc khat swna phungc guang dat kan de. Hei rui dinmei thu, aniu tingkauh thangc ku datmei pumc hei ni, ntumei rui ntumei sw puni de, nganvmei rui nganvmei sw bam puni de. Heikumna ntumei nganvmei twmei hei naina tingkauh hang ni heikumna lum bam puni e twna heikumna lung gay the. Akhat da ruina, kakhat e, kum tu tu aniu hei theina ringcthau dat kamei pumc hei tabui kumhmei puan si nuh puni chu ni twna heikumna kakhan the. Ganvsaekc ruina kakhan mak khatni nu e, Adam kanei Iv tu paap tat mak khou paliu tang tang a kumna ruang pa ruang bam tiki, heikumna aniu ni theina ringcthau dat ta paliu tang tang a bam puni ni twna ni kakhan mak khatni nu e. Ranv si ni e, paliu tang tang a bam nimei tu kakhan guang lak e. Kiu thu, Revelation khou hyloumei thei lay ta thu, New Testament khou, aniu theina ringcthau datmei ganv khou, phey mphuanmei tuang puan hei aniu piu puni, tinrulou puni twna sa e. Heikumna mbu layna Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau dat kang khou tabui puan piu bo twmei ta zauc da khou, nguay, tabui machu piu bo, puan tabui ta tu thay dam khe, hing thaylou mak khe. Kiu thu, ara lum gay e, Revelation khou hylou kan kumna, phuanmei puan hei piu puni twmei ta kamei ni mphuanmei piu bam khwan e twna heikumna lwmmei machunmei ta the. Heikumna mbu layna aniu thaymei twmei hei, Ravguangc Jisu Khrista ruina theina ringcthau dat rap tu khou meicpuimei nac, ntumei nganvmei, maansei kangdai, maansei phay pang hianmei hu khou kamei theina ringcthau dat kamei pumc hei lyanlou e tu e. Heikumna lyanloumei tuang sakhi guay hei zauna kumna phumin guang tiki, aluang kabuangmei tuang khat si mak e. Ntau hei nac nunc ta, bam gaymei nunc ta, puipu nunc rui ai, Jisu guang tei paliu tang tang gay, nang niw mik tangmei kei thu, ngam ku ta rui thu twmei tuang kumhmei khat si ni, ariu mak khe. Ntu pang nac rana kaniw pi, kaniw mik tangmei rana pi bum kana na pak ta kamei tuang luan rui ni how mak khe. Zauhmei guayna ruina problem khat si mak ma zauna Poubauhmei theina ringcthau dat kamei pumc tei ama zauc bam kan de. Hei rui dinmei thu kamei hei paliu mak khe, puan piu bam kan de. Hei ta kumna aniu theina ringcthau dat pw sini, aniu tuang puan phuanmei Ravguangc ruina tiilou puni. Hei ta heikumna hei ta nu ruina tingkauh thangc aniu bam puni twmei ta kumna lwm gaymei the. Mbu layna Revelation khou sa the, chanei, kariang, sakiu le ruh kata, aniu hei tingkauh thangc takumh puni cho, tingkauh thangc ku pw the, nrumei nai puni de, nzemei nai puni de, mpuimei nai puni de, liangmei nai puni de, kungsaimei nai puni tan, zat ti kaguayna lat baih baihna sa bam gaymei guay hei, mphuanmei, miumei kaguay hei ntangmei nai puni de tu e. Hei kiu thu, tingkauh thangc ku rui ma zat akhatna khamei guay nang guan rap twmei tuang tei sw pla khe twna ning e. Kalam kiu thu, sa kan kumna Revelation kan thanna hylou the, zat kathuic rui, lat baihmei samei kathuic rui, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista ta thuanna kalwmna bammei ta how e twna kumna saloumei tei aniu lwm the. Heikumna tingkauh ku pw the. Aniu pumc hei gay liang, lay nac mak, how gay liangmei pumc hei phungc a ku puni the. Mbu layna aniu khou puan phuanmei ta piu ruina, Ravguangc ta kaganv kathuic thuanc kuna bammei ganv sw puni twmei tei heikumna mbu layna Poubauhmei Jisu Khrista ruina theina ringcthau dat kamei tuang khou ta ruina aniu paralou nuh e twna kumna salou ni the. Mbu layna kaneimei khou, kamei hei theina ringcthau datna, kalau sa kumna maansei kangdai khou lyanlou kan the. Kalam kiu thu mei hei nthuk e, theina ringcthau dat kamei hei mpeyna kan thu hei mak ge, tu Christianity hei mak ge twna aniu na khanung sa kan the. Nthuk twmei thu sakhi hei kaziammei nunc na rui na howmei na pi mak nga, maansei kang da rui na tii how rap kan e. Kumna Paul rui na hymei ganv khou, Corinthian khou, ntaw ai hyna bammei ganv khou Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau dat kamei tei howmei thayloumei guay hei gaanvsaekc tu thei kan the, ti gay mi thu ringcthau ni bam de twna sakhi swna bam de, kamiu mik kahaw ra howmei tei twna heikumna salou kamei tei aniu thay the. Heikum twna maansei, gaanvsaekc rui na tu mi tuang maansei theina ringcthau datmei tuang cham hei thu lanmei de twna theory azuh guang bam sini, nchumhmei rui na tang ngam, nchumhmei rui na dingna bam e. Heikumna lyanlou tang a zaeng rik dei hei kandih khou kamei hei maansei guayna khou lyanlou, kaziammei nunc guayna khou lyanlouna, hei khatni kamei rui na salou nimei tuang khammei la sa e ta salou tang na, na khat thu tingkauh khang, kapu bam thang nzuan khang sw kan the. Mi khou tei Poubauhmei Jisu Khrista rui kaziammei nunc khou salou kan e, nangniw thu nangniw ganv ra mak ge, ai huna tat pan the, nangniw khang kabam kasiam pan e. Heikumna nangniw ni ai ku kan kumna neih khat rap neih khat tu ku dat puni de. Heikumna na hei mi ganv guang tat mak sa nangniw nkhwanna bam o. Khatni kadai swna nangniw Jerusalem hei ta tat ro, Jerusalem khou rui na baih twn ta pat rio. Heikumna ai rui na tabui nangniw sw dat ni twmei tuang lasa hei sa dat mak sa, nangniw khang pumtan kathanc tiilou dat mak sa, ram khat si taanc pat taanc gut mak nga nkhwan bam o twna Ravguangc rui na heikumna kaziammei nunc khou tei salou kamei tei aniu thay the. Akhou kakhatmei twmei kiu nkhwanna bam o twmei ta the. Nangniw thu thay mak khat ke ai khang swna akhou nsuan liangmei ni, atuang panty khou nsuan liangmei nkhwanmei tei ni khat the. Nkhwanmei hei nkhwan ngam mak tuang ai a. Mi ni pou nkhwanmei hei khwan pung kum zin kum zo. Neih khat nkhwanmei hei bu khang khwan kum, bus khwan khou ni, rupriang guangmei tuang khwan khou ni, puipu, ansa kuang nimei tuang khwan khou ni nkhwanmei hei akhang yokmei khat tu the. Kading kading khou taanc pat ra nimei tuang. Heikumna khatni nuh e twna ning e. Kaziammei nunc, Ravguangc tuang ziammei nunc hei kalam kiu thu Ravguangc rui na theina ringcthau dat kamei ta kaniw mik kahaw ra how the, tu the, zang the, tat the. Heikumna kaniw guayna hei thay the. Hei rap tu khou tu kaniw lungning khou neihloumei, zang gaymei, gaymei tuang lam hei maansei guayna khou dinc ka ndauhlou nimei hei rui na bat bam khwan e twna ning e. Kiu thu Ravguangc rui na nkhwan o, rap khat si sw rio twna sa bammei hei kungsi kan e. Ai rui na tu thay mak khat kaniw rui na Ravguangc tuang guangcdic hei mapung phana nailou puni the. Ai guang da khou twmei kha kaniw rui na Ravguangc tuang guangcdic lam kiu thay than thi the la ni kum e the. Kaniw rey khou kakhan bammei tuang guangcdic ta rana hei tuang chwn ta rana bam ni ni thay mak khe. Tiki tu guangcdic hei guang a ti mapung phalou pun the twmei ta thay ra twmei tu neihloumei ra pat ding a sanduak ni the. Bat bam kan the. Tiki kaniw rui na sa e, Poubauhmei hei tuang guangcdic kiu tu kumhmei ganv khou guang ni de na, kumhmei ganv khou ti mapung phalou ni ha tu khou Ravguangc Jisu Khrista rui salou kamei ta aniu thay. Mi tei thu nangniw khang thayna kage mak ge. Ravguangc, Kaipouc Ravguangc, aniu Pu Ravguangc na de, kakum kaganv thaymei. Nangniw hei ta thayna kage mak ge. Nangniw khang kage naimei twmei thu ai rui saloumei lat ta piu rana nkhwanna bammei ta rap de twna salou e. Hei rui demei thu Poubauhmei Jisu Khrista kahak se kandih khou bammei ganv khou thu kakum kaganv ta si thay mam za de. Ravguangc Kapu na de thaymei tu e. Nkhwanmei twmei hei sa kamei kung e. Kumna maansei guay hei nkhwan o twna nkhwan ngam mak khou rui phay suimei azuh nai kan the. Tabui cho twna Ravguangc rui nkhwan o tw bam ta hei di gay kamei cham hei kading khou ding pam a nkhwan o tw bam ta kalam kai na na khatni nuh e tiki akhat kanei. Kumna kadaw zay khou akhat rui na ta hei discipline, bumaengh tuang panty khou discipline naimei twmei tu latpiumei, Ravguangc rui nang khwan o tu nang khwan ngammei, tat thau tu tat ngammei kalatpiumei tei discipline swna bammei tei kahaw lana aniu ti hei nkhwan khat thu o twna kaziammei nunc ta sa bang khatni nuh the. Heikumna mbu layna aniu rana aniu tuang ningting pumtan khou ngangloumei tuang rap mak nga, Ravguangc khou nganglou tan tana ngangloumei ta kahaw lana nkhwan o tu tuang khang the twna ning e. Mbu layna Ravguangc tuang guangcdic khou thu aniu rana tuang ningting pumtan rana thu taanv pat ngam mak e. Aniu tuang ramsuan ta kamei the. Kum timei thu ai rui nangniw khang pumtan kathan, atuang bumaeng thanmei tuang pumtan hei tiilou mak san tha nangniw kalung pary ang khwan o tw bam tuang khang the. Aniu rui thay the. Kaniw rui na latpiu rui nang khwan khwan nang khap pa Pentecost nung hei charynmei tuang bumaeng, Ravguangc tuang bumaeng kailou rap thu ta pumtan kathan, ningting kathan pana charynmei tuang taanv ta pat kanmei ta how the. Mi ta rui dinmei ta aniu rana aniu tuang ningting pumtan khou nganglou ma, Ravguangc tuang ningting pumtan khou nganglou bu khou charynmei tuang taanv na taanv pat ngam e twmei ta heikumna len tuang e. Heikumna sa kum kumna maansei ang khwanmei twmei ang khwan ngam mak khe, ai kummei rui mak kaimei dang khwan the. Ravchaptatmei the twna pastor, deacon, theology, Bible college ku bang gaymei, tingkum rik dai ring ngu hung tei kazauh kazauh pa gay kan tei khwan ngam makmei. Hei kiu thu kum bo kaniw rana kaniw tuang ningting pumtan khou nganglouna Bible lay pau lana, kathu kha khou rana, kathu kha khou rana kumna pau pau lana, tarik hei khwan pat lana, tingmik hei khwan pat lana, Jisu Khrista hei suai mak nga hei kum hei tuang tarik khou kai ta pan the, hei pu bu khou kai pan the. Heikumna lwmloulou tho twna sanduak nga bang gaymei group azuh guay ta how the. Hei kiu thu kaniw rui na tam bammei khwan patloumei tuang, kaniw rui na ningting pumtan khou nganglouna khwan pat gaymei tuang tarik kaguay khou tei Ravguangc guang mak rap tu khou thu kaniw lungning the, lungning bak the. As Ravguangc rui na aniu ta patlou tu ke, ai rui na hei ti apum, apanty kaguay Ravguangc han tiigulouna kalum bammeipu Ravguangc han sa de ka kalingmei rap mak ge twna ni, kummei ta meic zak tu ni, kaniw rui na kaniw ta kalung pumh tu ni, Ravguangc ta kalung pumh tu ni, tham khat kiu thu kaniw hei theisi theina kaniw rui na kaniw tuang panty lou lana ta kamei ta aniu thay the. Ravguangc tuang kaniw rui na khwan patmei tuang tingmik tuang khwan tu swna kaniw tuang kai sam kaguay zuanclou ngam ma khat kage mak khe twna, kage mak kha khou kaniw bam mang khwan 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 Ravguangc kai datmei tuang khwan kai mak rap tu khou thu theisi thei kamei ta aniu thay the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui khwan now tu tei thu aniu khwan kage na e. Kai dat nimei tuang tingmik, katuang guangcdic mapung phana dalou nimei tuang, talou nimei tuang tingmik ta thu aniu thayna kage mak ge tu e. Aniu khang kage namei twmei thu Ravguangc tuang chwn tei tii thungclou mak. Hei kiu thu kum bo, aniu hei amaan kanimei tuang bumaeng ta aniu rui na kanloumei khatni aniu rui na gaengpouc gaengpey swna kamei kai dat masan, katuang sakhi gaymei, pumtan naimei sakhi gay cham thei tinna bammei aniu tuang thau dai liangmei the, meic bangc mei ru mak khe twmei tei Ravguangc rui na salou tei aniu piuna kumna bammei rui na san gaymei e twmei ta kum salou ni e. Mbu layna ntau hei nangniw India khou ta COVID tuang wave kanei pat tina charynna tingduangmei azuh nai the. Ta kamei khang suang saruk kathumh padeih hiatna bam the. Maansei hei phola ta bam ni mak khe, pu raeng ni bam mak khe, hospital bam ni mak khe tu e. Alau chabuan rui na gaymei swna theina bam e. Mi hei ta kum tin chau tu thei nkhwan ngam makmei zaeng khou ngai. Kalam kiu thu government rui na nangniw muang dungc ni the, ban khiu ni the, kapaeng kazaeng ta nuh mak ge twna kumna guideline, SOP guideline hei tiina bam hei tiki thu ya, lialou khe, thau kha ra kummei san san khwan bam ni na, lialou khe twna rey khou tuang lulung khou tei lungc dat khou ra, rey khou tat bammei tuang bam khou tu kumna tat dat, rey khou tuang thiak tei lungc kahow ra khwan o twmei tei piu mak khou rui nang tau hei charynna sina bammei tuang e. Nzianmei nunc guay le, government hei Ravguangc rui na ordain swlouna, kamei rui na kapouklou lana, aniu ta gaeklou khang, zaylou khang tei law and order hei ni tinailou tuang de. Mi kumna aniu lwmloumei nunc thau thu government rui na sa patloumei tuang rules and regulation, kaniw rui na kum mo kum riu twmei ta piumei tei Ravguangc lat piumei le khan di the. Kalam kiu thu kamei rui na government ti hei suamlou twna Ravsaeng rui kakhan mak khatni nunc hei kummei tu government lat piu khou tu government khou bam gaymei kapi kaganv nunc hei Christianmei nunc rui na sw ni de. Hei kummei tu ai mat puni twna ning e. State ta government kup sw khou aniu Christianmei rui twna ning mak khatni nunc hei ta rui mi guang tang tuang mak khe. Hei kiu thu kum bo, aniu church khou hei lwmloumei na ran de the, pastor, deacon, Bible scholars pang ran de the, lwmloumei ran de the. Ke aniu tuang church hei mapung phou de, mapung phou mak e. Karik karuhna bam gaymei church sin de, atuang church kahak nganvna. Hei tu kumna aniu rui na lwmloumei nunc guayna rui na election kummei ta officer ta taimei swna government phungc mak tei mapung phang tamei karik karuhna mui kani dai. Church hei kummei ta government hei nthan the, church kummei the Christian di the, nchumhmei tuang ra ni the twna sa tuang ra mak ge. Ki Ravguangc rui na zay thauloumei kapouloumei tuang government e, kaniw lat ta piumei hei aniu thau e twmei ta hei kumna salou ni the. Government rui ta katuang ma samei vaccination hei sw tho twna samei kan sa thu, karana kaniw tuang ningting pumtan lana hei tu kum di ta, hei pu kum di ta, kum di ta twna pingna ni tabui swni ni tan mak nga bam gaymei nai. Government rui na tat tho, tat pat tho, kap tho tu e. Mi ta Ravguangc rui nuhlou twna re. Nang piu mak khe ta Ravguangc lat piu mak khe. Church hei ku da rio, school hei ku da rio, mata khat nang kai khou bam o. Ei wa mansei kangdai kangdai ni bam rio twna sa e. Mi ta lat piu mak khe ta Ravguangc lat piu makmei la khan de. Government ra mak khe, Ravguangc tuang lat the. Ravguangc rui na government ta piuna bammei tuang e. Aniu ta chaeng zay lou khang gay ranmei tuang panty khou twmei ta hei kumna salou ni the. Kum zaeng rui aniu khang saekmei pui, khang saekmei pu sw khou, Ravguangc tuang lat piumei sw khou, mi spiritual discipline the. Aniu rana aniu tuang pumtan khou ngangloumei ra mak, Ravguangc khou nganglouna khatni kamei rui kapou patloumei mansei dinhpouc dinhpei government nunc lat ta ni piuna bam khou twmei ta salou ni the. Mbu layna gaychamv khat salou ni e. Twmei thu Ravguangc Jisu Khrista hei theina ringcthau ta kan ta kum bo haplou de ni e. Kamei hei, kapumc hei, phungc bammei pumc ta phungc ta de, kalun kachau gaymei, pumtan naimei, kapuni piu the, ngaymei swna ni guang the. Ki, kamei phungc pumc hei, kum bo ta ki dangaeng darkar mak khe, kakham ni darkar mak khe. Aniu rui na chabi hei syan dui hei chu ting lana liu bammei kaniw ta ni ting dat khang mak khe, kalam kiu thu aniu rui ta ni ni bam khou sam zu phut, sam zu phut phut ta nuh the. Kalam kiu thu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na kaziammei nunc hu khou, mansei nunc hu khou, ariumei ganv khou, kapumc lialoumei ganv khou, kakham bang binlou kamei khou ta zu phut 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 na guna sw bam khamei tei, mei tei nang ni ai ni hei kumna mi tuang pumc hei lou tow lana, tigulihloumei tuang pumc hei lou tow lana, nthanmei pumc hei phungc a hei kumna dangaeng ni darkar mak bam the. Mbu layna gaymei cham salou ni nzianmei nunc guay le. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista hei theina ringcthau ta kamei ganv khou kaziammei nunc le tak tu, tak zang ni tu pa kan de. Ntaw aniu rui kakhat ne, thei kamei pumc hei ringcthau ta kan thu bumaeng twmei na de the, mpun kumna, mbumei tuang bumaeng kumna sam ta bang hei ning e. Hei kumna khe, nthan tik thing a Ravguangc Jisu Khrista tuang sakhi rui dincloumei tu pumc hei nai puni the. Pumc hei zei pumc, zanc pumc nai puni the. Hei kumna tak tu hei ni tu puni de tu e. Ai kumna tu zaengmei khou lungning guatmei khang tu as charymei ram gay di the. Hallelujah. Tu puni de tu nui, zaeng puni de. Kalam kiu thu Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau ta na kaziammei nunc le twna tu cham kan de. Mi ta kumna aniu neihlouna tingkauh thangc Ravguangc le khatni kanac nunc guayna le twna aniu tingsaengzaeng thuanc kuna Ravguangc ta thei sumei maek, ryanramei maek, hei kummei tuang Covid-19 maek, ram khat si maek lungc puni the. Mi tuang ganv hei guang tam mak san hei thu Ravguangc rui na nkhwanna o tu e. Kamei rui guang punimei tei tam mak khwanna tabui nungc cho twna aniu tuang pumtan ningting khou naina, angkau khwanna tingmik tarik ta khuat khang ram mak ge tiki thu kalat piuna nkhwan mak khang. Kaziammei nunc rui na Jerusalem nunc tat thau tu khou lat piu kan the. Ravkai khou guang katup mak kaniw, Ravguangc ka kalum mak nkhwan kan e. Mi ta kumna aniu ni Ravguangc tuang lat khatni ama kaniw bumaengc tei nangniw rui na kalou tho, atuang sakhi gaymei gaychamv hei kandih kapumc khou dinclou tho. Kumna gaengpouc gaymei, gaengpei swna ai kai dat masan bam o twmei ta aniu piu khou. Akhatni ntaw hei pandemic hei tabui nungc lui puni cho nui, tingkum khat tang kana, tingkum khat mak khou tu asan ta puni de. Kakhat mak na khe, nai bammei ganv khou government rui na kum o, kum riu twmei ta kingchuy nang king a aniu piuna nkhwanmei panty, nkhwanmei nunc swna bam khou twmei salouna tang kan e the. Ravguangc rui na chuloumei kathuicna khou khatni piulou, piu ni the twna dinglou bam ngatmei nunc guayna khou Ravguangc tuang suaihiam, sakbi sakba makmei tuang suaihiam tei tikeilou puni tho. Aniu rui na ariu dat masan Ravguangc rui lamluailou puni tho. Amen.